Juntúul chan juuj u k'aaba'e' xMaruch. Juntéenake' te' k'áaxo' te' kaja'an juntúul juuji', u k'aaba'e' xMaruch. Leti'e' jach uts tu yich u yilik le ja'o', sáansamal ku bin tu jáal le ts'ono'oto'. Le kéen u yil le ja'o' jach ku ki'imaktal u yóol tumen ku náaytik u suutul bey juntúul lu'e'. Bey túuno' ku chan túubik u báaj ichil u ja'il le ts'ono'ot uti'al u yichkíil yéetel u yuk'ik u ja'il. Chéen ba'ale' ya'ab máako'ob ku bin u k'ajóolto'ob le ts'ono'oto', ma'atech u p'áatal mix máak yani'. XMaruche' sajak ti' le máako'obo' tumen ku tukultike' k'asa'ano'ob, je'el u kíinsa'ale', ts'o'okole' le máako'obo' chéen táan u máan u k'ajóolto'ob le ts'ono'oto'. Jump'éel k'iine' xMaruche' jach tu k'áataj yéetel tuláakal u puksi'ik'al ti' le k'iino' ka u meet u k'áaxal ja' yéetel ka suutuk lu'il. Ba'ale' chéen k'áax le ja'o', ma' suut lu'ili'. Tu yáak'abile' tu yilaj u lúubul jump'éel eek' ka tu jáan k'áataj tu ka'atéen ka suutuk lu'il. Chéen ka tu yile' ts'o'ok u suutul lu'il, ki'imak túun u yóol táan u báab ich le ts'ono'oto'. Ba'ale' tu yilaje' mina'an u amigos tu yiknal, le k'iino' yéetel le k'áaxo', tu chan yaj óoltaj. Ba'ale' tu na'ataje' yaan k'iine' ku k'éexel u kuxtal máak. Ba'ale' mix táan u béeytal u yantal tuláakal ti'.